Munu ni nani? Munu ni Pongi. Mikaya Pongi, c'est ina beno kuzaba. Mu kele nani? Mu kele muntu ina kele na kati ya fédération, na kimvuka ina ke na kukamba Fédération ya Kongo. Bampangi ya kaka ikele. Mfumu ya beto ya kukuba ya Loango. Mfumu ya beto ya kukuba ya Loango ni banani? Sa Majesté Tika ya Zinga ya ntete, Sa Majesté Makosso ya tanu. Beto kele na mfumu ya kukuba Birangi ya Niari. Beto kele na mfumu ya kukuba Kayi ya Mpangala. Na munu ina kele na kulakisa bampangi ya Bouenza na ya Lekoumou na kati ya Fédération ya Kongo. Insi ya beto ya mona, ina beno na beto me kusola na kubumba bantu ya beto na kati ya musiku ya Bakongo. Musiku ya Bakongo kele inki: kubumba Bakongo, kubumba bimvwama ya beto, kusadila yau, kutunga bantoto ya beto na yau, kubumba bantoto ina bankoko kupesaka beto. Ina ni musiku ya Bakongo. Kubasisa bayina nyonso ke na kusala vwanzi, bubangi, mavwanga ya imbi, bayina nyonso ke na babitezo ya imbi na bantoto ya beto. Fédération ya Kongo, bantoto ya beto, ya kele ya nene. Na lumputu ba ke zonza 106 762 kilomètres carrés. Ya bantoto ya beto lutila bantoto ya Rwanda. Ya lutila bantoto ya Burundi. Ya lutila bantoto ya Gambie. Ya lutila bantoto ya Guinée-Bissau. Fédération ya Kongo, beno me tala, ya kele inza ya nene. Beto nangele na kuvanda na wonga ve, na kutuba ti o, wapi mutindu Bamboshi ba kuyala bimvwama ya beto, bantu ya zulu ve. Si bampangi ina beto lutila bau nene, ba ke na kuvanda na kilengi na bantoto ya bau, beto nangele na tala wonga ve. Fédération ya Kongo ya kele ya kote. Nge lenda kutala beto awa na kati ya mbanza ya Afrika ya kati-kati. Beto kele awa. Insi ba ke tuba na lumputu 55e pays ya Afrika, ya kele ni awa. Fédération ya Kongo. Ike na inza ya mvimba nge kutala beto pe ni awa. Fédération ya Kongo. Inza ya mona. Ina ke na sala tete ntembe, ya ini ntangu na beno na kwiza kukota na Fédération ya Kongo, bwatu ya Noa. Bakongo me kumanga bandiatulu ya imbi, bansalulu ya kukwamisa beto, ya kufwa beto, ya bidilu, ya bamfwilulu, ya kutalisa beto bampasi ntangu nyonso. Batata na bamama, matondo na beno ina ke na kulanda Fédération ya Kongo, beto nyonso kutatamana na kwenda na ntwala. Matondo nguli ya mbote.